This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. We, the collective voices of Radio Thailand Chiang Mai, join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Mother, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓯꓸ ꓟꓵꓽ ꓘꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓪ ꓚꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓢ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓸ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓗꓴ ꓪꓽ ꓕꓳ ꓪꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓘꓪꓽ ꓡꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓳ꓿ ꓕꓯꓸ ꓟꓵꓽ ꓘꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓪ ꓚꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓑꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓧꓶ ꓔꓽ ꓧꓳ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓙ ꓙ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓸ ꓙꓽ ꓥꓳ꓿ รากฐานสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เหนียวแน่นของคนไทย ในเวลาที่เกิดวิกฤตทางการเมือง พระบารมีของพระเจ้าอยู่หัว ก็ทำให้เกิดความสงบ และช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานให้กับคนไทย ก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติ มีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหาย พระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราษฎรเสมอ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ แค่ 3 ปี ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทย พุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาท ทุก 1 ชั่วโมง เราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาท ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหน อายุเท่าไหร่ สถานะทางการเงินแบบใด หมอ พ่อค้า นักธุรกิจ นักเรียน แม่บ้าน ข้าราชการเกษียณ ทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอ และวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรัก เพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบ ขาดสติ หรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไป อย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียว ลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้าง วันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุด ก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ จากศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่า พัฒนาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้นันทสิปปาคาร โดยมูลนิธิรักษ์ป่าน่าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานนาม นันทสิปปาคาร อันหมายถึงอาคารแห่งความรู้ทุกแขนงของจังหวัดน่าน ภายในประกอบด้วย ห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 แสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระผู้ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดิน และต้นแบบของความเพียร รถพระที่นั่ง อนุสรณ์แห่งการเสด็จเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของไทย พิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่าน ความทรงจำของอาคารหลังเก่า และการอนุรักษ์สิ่งสำคัญของเมืองน่าน เทคโนโลยีกับมนุษย์ จุดประกายความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างนวัตกรรมในอนาคต น่าน Simulation แนวทางจัดการขยะที่ยั่งยืน เพื่อตระหนักถึงผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ห้องสมบัติน่าน ย้อนรอยสู่อดีตและความรุ่งเรืองของนครน่าน ผ่านเงินตรา เครื่องเงิน และผ้าทอ เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์ มาร่วมอนุรักษ์สืบสาน สร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ของเมืองน่าน คุณค่าที่น่าภาคภูมิใจ หนึ่งเสียงของท่านมีความหมายต่ออนาคตประเทศ การเลือกตั้งคือโอกาสสำคัญที่ประชาชนจะได้ร่วมกำหนดทิศทางบ้านเมือง ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ปี 2569 เลือกคนดี เลือกผู้แทนที่ตั้งใจทำงาน เพื่อประโยชน์ของประชาชน บ่ดีปล่อยให้เสียงของท่านเงียบหาย เพราะประชาธิปไตย เริ่มต้นตี้การไปใจ๊สิทธิ์ ฮ่วมกั๋นไปเลือกตั้ง อย่างพร้อมเพรียงกั๋น วันอาทิตย์ตี้ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเจ๊า ถึง 5 โมงแลง ใจ๊สิทธิ์ ใจ๊เสียง เพื่ออนาคตของประเทศไทย ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓲꓽ ꓟꓸ ꓶ ꓮ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓚꓵ ꓫꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓥ ꓮ ꓟꓶ ꓢ จังหวัดเชียงใหม่ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓲꓽ ꓟꓸ ꓶ ꓑ ꓗ ꓬꓲ ꓩ ꓡ ꓥ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓑꓳꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓥꓪꓽ ꓦ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓥꓪꓽ ꓦꓬ ꓞꓳꓽ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓮꓽ ꓟ ꓦꓶ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓡꓳ ꓥ ꓗ ꓑ ꓗ ꓟꓬꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓒꓬꓱ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓧꓬꓽ ꓡꓳ ꓮꓸ ꓛꓳ ꓑꓱ ꓡꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓐꓯ ꓥ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓳꓽ ꓒꓶꓻ ꓕꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓸ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓡ ꓐꓳꓽ ꓩꓴ ꓓꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓮ ꓠꓴ ꓬꓽ ꓬꓴ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓮꓽ ꓟ ꓦꓶ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓡꓳ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓑꓲꓽ ꓧꓪ ꓪꓳꓽ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓩ ꓩꓴ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓗꓳꓽ ꓟꓽ ꓡꓯꓸ ꓞꓳꓹ ꓬꓸ ꓞꓳꓹ ꓬꓸ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓞꓳ ꓮꓸ ꓔꓳ ꓐꓬꓽ ꓒ ꓟꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓪꓳꓽ ꓕꓳ ꓚꓯꓸ ꓥ ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหมอกควัน ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓩꓴꓽ ꓡ ꓮꓳ ꓥ ꓟ ꓦꓶ จังหวัดเชียงใหม่ ꓥ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ 053 ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ 112808 ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓑꓲꓽ ꓟꓸ ꓶ ꓡꓰ ꓑ ꓗ ꓬꓲ ꓩ ꓡ ꓥ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓗ ꓟ ꓦꓶ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓠꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓲꓽ ꓟꓸ ꓶ ꓢꓲ ꓚꓵ ꓫꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓘꓹ ꓠꓸ ꓣꓸ ꓟꓳ ꓔꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓦꓶ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓞꓲ ꓦ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓗꓳꓸ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓥꓪꓽ ꓦꓬ ꓞꓳꓽ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓦꓶ ꓗꓯ ꓧꓬꓽ ꓑ ꓦ ꓥ ꓢꓽ ꓕꓽ ꓠꓸ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓶ ꓢꓽ ꓛꓸ ꓥ ꓮ ꓪꓳꓽ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓧꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓪ ꓚ ꓢꓴ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓗꓳꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓕꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓦꓶ ꓥ ꓟꓸ ꓔ ꓕꓲ 17 ꓥ ꓦꓬꓼ ꓒ ꓡ ꓫꓵ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓘꓹ ꓟꓶ ꓥ ꓒ ꓢꓳꓽ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓥꓪꓽ ꓦꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳꓽ ꓥ ꓕꓯ ꓪꓳꓽ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓧꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓪ ꓜꓴꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓶ ꓟꓶ ꓤ ꓚꓬꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓳꓽ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓑ ꓪꓽ ꓕꓳ ꓔꓳꓹ ꓣꓳ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓪꓳꓽ ꓢꓽ ꓟꓸ ꓬꓲꓸ ꓧꓳꓽ ꓢꓽ ꓕꓽ ꓠꓸ ꓥ ꓘꓳꓽ ꓔꓽ ꓓꓸ ꓘꓹ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓛꓳꓸ ꓓꓳ ꓗꓳꓽ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓠꓸ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓬꓰ ꓗꓳꓽ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓐꓳ ꓦꓶ ꓥ ꓟꓸ ꓔ ꓕꓲ 7 ꓕꓸ ꓪꓰ ꓥ ꓦꓬꓼ ꓒ ꓡ ꓫꓵ ꓐ ꓠꓬ ꓥ ꓢꓽ ꓛꓸ ꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓒ ꓢꓳꓽ ꓠꓬ ꓥ 2508 ꓥ ꓮ ꓪꓳꓽ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓧꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓪ ꓦꓶ ꓔ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓶ ꓮꓸ ꓐꓽ ꓟꓽ ꓖ ꓙꓲ ꓦꓶ ꓮꓸ ꓟ ꓥ ꓮ ꓪꓳꓽ ꓪ ꓬꓴꓽ ꓠꓯ ꓕꓯ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓑ ꓪꓽ ꓐꓴꓽ ꓘꓳ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓽ ꓕꓽ ꓠꓸ ꓕꓽ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓪꓳꓽ ꓢꓽ ꓟꓸ ꓬꓲꓸ ꓧꓳꓽ ꓢꓽ ꓛꓸ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓴꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓠꓸ ꓧꓪ ꓥ ꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓢꓽ ꓠꓸ ꓐꓳ ꓓꓵ ꓦ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓑꓴꓽ ꓘꓳ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓓꓽ ꓪꓳꓽ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓔꓽ ꓚ ꓪ ꓚ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓗꓪ ꓬꓲꓸ ꓔꓳꓽ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓒꓶ ꓔꓽ ꓒꓳꓹ ꓟꓲ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓥ ꓑꓲꓽ ꓧꓪ ꓠꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓒꓶ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓡ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓡ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓮ ꓓꓲ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓑꓳꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓸ ꓦꓬꓼ ꓛꓳ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓥꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓛꓳ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓲꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓚꓱꓹ ꓫꓸ ꓪꓴꓽ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓓ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓥ ꓮꓽ ꓟ ꓢꓳꓽ ꓚꓬꓲ ꓡꓳ ꓧꓪ ꓢ ꓠꓹ ꓕ ꓢ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓽ ꓚꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓦꓬꓼ ꓒ ꓕꓲ ꓕꓯ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓛꓲ ꓟꓬꓲ ꓮ ꓪꓴ ꓢ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓦꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓲꓽ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓪ ꓦꓶ ꓪꓴꓽ ꓬꓰ ꓦꓶ ꓙꓲ ꓑꓯꓹ ꓥ ꓕꓱ ꓪꓴꓽ ꓒꓶꓻ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓛꓲ ꓟꓬꓲ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓢꓳꓽ ꓚꓬꓲ ꓡꓳ ꓧꓪ ꓢ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓢ ꓪ ꓕ ꓛꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓥ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓕꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦꓶ 053 276 068 ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬ 092 246 8579 ꓥ꓿ ꓫꓬꓼ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓮ ꓪꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓓꓳ ꓞꓲ ꓓꓳ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓪꓳ꓿ ꓮ ꓪꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓑ ꓗ ꓖꓴ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓕ ꓚꓲ ꓟꓯꓼ ꓥ ꓢ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓽ ꓚꓬꓹ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓦꓯꓼ ꓑ ꓕꓲ ꓕꓯ ꓚꓳ ꓥꓪ ꓛꓲ ꓟꓯꓼ ꓪ ꓓꓳ ꓚ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓚꓰ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓓꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓓꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓚ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓳ ꓪꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓟꓶ ꓙ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓬꓲ ꓡ ꓐꓳ ꓠꓬ AM ꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓦꓶ 1476 ꓦꓶ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓕ ꓪꓳ ꓡ ꓐꓳ ꓡꓯꓹ ꓢꓳ ꓦꓶ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓩꓲ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓬꓲ ꓒꓰꓼ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓦꓶ ꓢ ꓪ ꓕ ꓛꓬꓲ ꓟꓯꓼ AM 1476 ꓗꓲ ꓡꓳ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓥꓪ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓡꓯ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓠꓯ ꓟꓬꓽ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓜꓽ ꓓꓻˍ ꓥ꓾ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓜꓽ ꓟꓬꓽ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓜꓽˍ ꓧꓶ ꓜꓽ ꓟꓬꓽ ꓓꓴ ꓖꓶˍ ꓜꓽ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓐꓯ ꓧꓶ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓒꓬꓱꓼˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓯꓸ ꓢ ꓬꓰ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓢ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓮ ꓢꓳ ꓧꓶ ꓑꓬ ꓐꓯ ꓢꓯꓸ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓥ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓶꓻ ꓠꓬ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓯꓸ ꓦꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓚꓬꓼ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓬꓼ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓗ ꓛꓬꓻ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓗ ꓛꓬꓻ ꓗ ꓛꓬꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓒ ꓮ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓗꓴꓷ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓗ ꓯꓸ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓯꓸ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓒ ꓠꓶ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓘꓰꓽ ꓗ ꓛꓬꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓜꓻ ꓪꓽ ꓒꓬꓽ ꓟꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓞꓹ ꓚꓬꓸ ꓤ ꓧꓪꓽ ꓪꓰꓽ ꓤ ꓮ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓽ ꓗꓷˍ ꓖꓶˍ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓚꓬꓼ ꓪꓴꓽ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓫꓬ ꓕꓲ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓟꓬ ꓟ ꓤ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓧꓶ ꓫꓸ ꓡꓳꓸ ꓞꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓧꓶ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓜꓽ ꓟꓬ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓚꓱꓹ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓟ ꓤ ꓖꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓔ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓠꓸ ꓦꓴ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓪ ꓠꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓽ ꓑꓳꓸ ꓙꓳˍ꓿ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓖꓳ ꓑꓳ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓠ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓰ ꓧꓶ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓤꓲꓽ ꓑꓲꓸ ꓖꓴ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓧꓶ ꓔꓲ ꓑꓲꓸ ꓦꓬꓸ ꓑꓲꓸ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓫꓵ ꓦꓰꓽ ꓛꓰꓽ ꓫꓵꓸ ꓠꓽ꓾ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓰꓽ ꓛꓰꓽ ꓠꓽ꓾ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓤ ꓟꓶˍ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓠꓯꓼ ꓞꓲꓼ ꓡꓶꓻ ꓪ ꓮ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓧꓶ ꓜꓽ ꓗꓽ ꓓ ꓥ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓗꓽ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓛꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓧꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓝꓴꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓢꓴ ꓚꓬꓹ ꓫꓱ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓔ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓔ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓬꓹ ꓫꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓥ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓼ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓟꓽ ꓕꓯꓽ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓧꓹ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓧꓹ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓲ ꓑꓲꓽ ꓧꓳ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓡꓯꓸ ꓑꓲꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓖꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓧꓶ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓜꓽ ꓜꓲꓽ ꓓꓳ ꓟꓬ ꓥ꓿ ꓬꓰ ꓮ ꓦ ꓦ ꓟꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓲ ꓑꓲꓽ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓥ꓿ ꓖꓼ ꓜꓽ ꓶˍ ꓓꓳꓻˍ ꓟ ꓜꓽ ꓶˍ ꓟ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓶˍ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓠꓯꓼ ꓧꓹ ꓟ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓵꓽˍ ꓟ ꓥꓪꓽ ꓜꓲꓼ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓓꓵꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓑ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓠꓯꓼ ꓡ꓿ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓦ ꓡ ꓦ ꓟꓳꓽ ꓖꓳ ꓦ ꓟꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓥꓪꓽ ꓐꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓜꓲꓹ ꓡꓰ ꓪ ꓜꓽ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓪ ꓜꓽ ꓓꓵꓽ ꓚꓰ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓻ ꓧꓪ ꓠꓯ ꓧꓹ ꓔꓯ ꓡ ꓥ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪ꓿ ꓮ ꓪꓴ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓖꓴ ꓜꓲ ꓥ ꓒ ꓦ ꓡꓰ ꓒ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓠ ꓒꓬꓱ ꓧꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓗ ꓮ ꓦ ꓡ ꓦ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓑ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ ꓫꓵꓻ ꓧꓪ ꓠꓯ ꓡꓯ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓮ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓑꓳ ꓡꓳ ꓑꓳ ꓐꓯ ꓔꓱ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓑꓳ ꓡꓳ ꓑꓳ ꓔꓬ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓶ ꓟꓽ ꓓꓱ ꓡ ꓪꓴ ꓡ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓡ ꓥ꓿ ꓙꓽ ꓪ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓥꓳ ꓪꓴ ꓜꓽ ꓓꓵ ꓬꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓦ ꓠꓴ ꓩꓲ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓧꓹ ꓪ ꓥ ꓪꓴ ꓫꓵꓻ ꓧꓪ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡ ꓦ ꓡ ꓦ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪ ꓖꓼ ꓟꓬ ꓜꓲ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓧꓪ ꓮ ꓪ ꓩꓴ ꓮ ꓠꓴ ꓮ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓑꓯꓸ ꓠꓹ ꓔ ꓑ ꓕꓽ ꓧꓶ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓐꓬꓽ ꓓꓳ ꓟꓶꓽ ꓓꓳ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓔꓶ ꓠꓲ ꓓꓶ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓡ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓚꓵ ꓛꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓒ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓚꓵ ꓛꓳ ꓟ ꓮ ꓫꓵ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓽ ꓶ ꓟ ꓐꓯ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓡ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓴ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓡ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓑꓳ ꓡꓳ ꓑꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓡ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓜꓲ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓠꓹ ꓑꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓜꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓜꓲ ꓝꓳꓸ ꓑꓰꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓙꓳ ꓟ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓪꓯꓼ ꓧꓪ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓮ ꓶꓸ ꓧꓪ ꓮꓸ ꓧꓪ ꓥꓪꓸ ꓧꓪ ꓫꓸ ꓝꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓖꓪ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓐꓲ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓟꓵ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓕꓲ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓶ ꓫꓵꓸ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓬꓰ ꓮ ꓧꓹ ꓩꓴ ꓮꓸ ꓩꓴ ꓮ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓥ ꓠꓬꓹ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓥ꓿ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓫꓵ ꓧꓶ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓒꓬꓽ ꓡꓯꓸ ꓙꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓮ ꓠꓴ ꓮ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓕꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓘꓰꓳ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓢꓳ ꓮ ꓠꓴ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓮ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓛꓵ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓗꓪ ꓝꓴ ꓠꓬꓲ ꓓ ꓕꓯꓽ ꓫꓵ ꓧꓶ ꓮ ꓠꓴ ꓡꓯꓸ ꓓꓻ ꓟ ꓚꓰ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓬꓰ ꓮ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓓꓶ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓓꓶ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓝꓴ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓗꓳꓸ ꓓꓵ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓡ ꓟ ꓥꓯ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓰ ꓑꓳꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓙꓰ ꓧꓹ ꓡ ꓚꓬ ꓥ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓙꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓚꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓙꓰ ꓑꓱꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓥꓯ꓿ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓳ ꓟ ꓙꓰ ꓚ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓖꓳ ꓕꓶ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑꓳ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓯ꓿ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓬꓰ ꓕ ꓡꓰ ꓪ ꓚꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓪ ꓐꓰ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓓꓳ ꓥꓯ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓘꓶꓸ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓻ ꓧꓪ ꓠꓯ ꓧꓹ ꓡ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓥꓯ꓿ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓴ ꓒꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓞꓲꓽ ꓞꓲ ꓒꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓞꓲꓽ ꓞꓲ ꓔꓯꓺ ꓡ ꓟ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓑ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓢ ꓥ꓿ ꓮ ꓫꓵꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓮ ꓦ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓢꓳꓽ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓬꓼ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓥ꓿ ꓫꓬꓼ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓜ ꓜ ꓠꓴꓽ ꓜ ꓘꓱꓹ ꓫꓵꓸ ꓜ ꓧꓶꓽ ꓖꓴ ꓢꓴ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓥꓯ꓿ ꓜ ꓧꓶꓽ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓜ ꓧꓶꓽ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓟ ꓑꓯꓸ ꓞꓹ ꓑ ꓡ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓯ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓟꓶ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓮ ꓦ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓑꓯꓸ ꓥꓪ ꓝꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓗꓴꓷ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓟꓯꓼ ꓫꓲ ꓙꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓯ ꓘꓽ ꓠꓴ ꓑ ꓙꓳ ꓫꓵꓸ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓥꓯ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓪ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓒ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓳ ꓥꓯ꓿ ꓒ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓦꓶ ꓬꓰ ꓘꓪ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓓ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓦꓶ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓥꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓦ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓢ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓥꓯ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓫꓬꓹ ꓙꓰ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓫꓬꓹ ꓥꓯ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓪ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓕꓶꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓒꓬꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓛꓲ ꓡꓯꓸ ꓓꓻ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓽ ꓒ ꓐꓳꓸ ꓒ ꓗꓽ ꓒ ꓘꓹ ꓠꓹ ꓔꓴ ꓡꓶꓸ ꓒ ꓔꓴ ꓡꓶꓸ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓥꓯ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓬꓹ ꓒ ꓕꓳ ꓒ ꓕꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓵꓼ ꓢꓶ ꓪꓴꓽ ꓕꓱ ꓦ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓑ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓻ ꓧꓪ ꓠꓯꓼ ꓡꓯ ꓥꓯ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓫꓬꓼ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓥꓯ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓻ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓕꓲ ꓕꓶꓽ ꓡꓬ ꓥ꓿ ꓞꓲꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓽ ꓞꓲ ꓡꓬ ꓞꓲꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓪ ꓡꓬ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓪ ꓬꓰ ꓧꓼ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓠꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓧꓹ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓬ ꓥ ꓧꓪ ꓡꓬ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓬ ꓧꓶ ꓡꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓓ ꓥ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓥꓯ꓿ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓟ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓤꓲ ꓡꓱꓼ ꓡꓱ ꓓ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓢ ꓟꓶ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓢꓰꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓪ꓿ ꓮ ꓪꓴꓽ ꓗꓴꓷ ꓓꓵꓽ ꓪ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓦꓶ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓢꓶꓽ ꓢꓲ ꓢꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓡ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓞꓹ ꓑꓴ ꓢꓶꓽ ꓫꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓢꓶꓽ